اش! Sef tarana bir, oy, sef tarana bir. اش، اش، اش. برا ماما زعلان هر تل تصیر. شوخی، اش، اش. ماما. جونا. اش، اش. صبرا. اش، اش. نبوت نجر تارا. حیدر، اینچی خور بده، اینچی خور بده، همی میوه‌شو خور. تیارا، خطا خل نک. که میخوام میوه بخوره. انگار تا حالا نخورده. تیارا، نیفتی. خوبیه. بیو، بیو. برا خو. همونجا ملا بکش، چشم بینایی پشت داشتم. یواش، یواش، یواش. یواش. بیو، بیو، اش، بیو. بیو. ماما. ها. اینم بنویسم فیلم بگو، سکت خرچو میکنه. خو، بیو. یه چینه. یواش. ولش کو. یواش. ولش کو، گم نزن قلش، بیو. اش، اش. خو، یواش. تیارا زیرا. کمات شایی چه رای رای. بیا. بزن، بیا. خیلی کمونه، یا. حالا کاشکی بردیمش همون که کپرمونه بردیم، باشه بردیمش. نه. ننه، نخواردش. حالا هیچ. ببین، بالا سی کو. چند دقیقه؟ بیو حالا. برا. نیفتی دوباره. صبرا، صبرا. برا، برا. بیز اما تیاترو. تو بیلو، تو بیلو، بنزیرو، بیبره. نبرد موتو. نبرد موتو، حواسو. باش. سی سی غذاشه خوارد، تا بجن وز. لالی، خر ناز کن تیارا. بگو نازی، نازی. خو داره غذاشه، خر گسنشه. چه با عشق و محبت داره غذاش می‌خوره. خره عزیزم، تنها عالمی که به زندگی علاقه‌منده خر ماست. از دار و ندار ما یه خر داریم. ولی حالا. نه، یا. آخی، بغلش، یعنی خب، جارش. نه، نه. هر شب یا. دور اومده. اینطوری؟ آره، که تو، نه، نه، داریش کنی، داریش دو تا کنی. نه، نه. او درویش نبی، گامیش بی. نه، نه، بیا. درویش له چینستان نکن. به تا بشنوه. من فیلم مانسه لیکنه. همین الان گامیشه، تمام شده رفت. ماما، اصلاً مال کورینه. زمین مو کورینه. ها، ماما؟ این کورینه. ها؟ ماما، اصلاً مال کورینه، یا. نه، مال کورینه. ها، ماما؟ ها. ایگو مال کورینه، کوچو تو ماما. اونجا اصلاً؟ یعنی اصلاً فامیلی با من نار، نه؟ وای، مار داره، چی جلوی ری؟ تا تهانه بوجه جا گراز و گراز. گراز او خوس. ایرو ماما. که ما نه اشتباهی گرازی های ره خوسه. ها، نه گرازی های. یه خو زارای نخو. نه. مامانی، ایما فیلم خیلی ارن ها دست بگیم، نه؟ تا بسه بگون، هداری ما اینی کنی. بیا. بیا، بیا. آها. ماسای چی اشنو؟ گراز نبوه. ماما، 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 ماما. که شوهرش نه، من شوهرش هیچ. بردیم. آی، چند. دوری نباتی زون داشته با همه چه صورت لیدی کنه. سو مرد میگونده اینو دست زون داره بچه اینو نشون. کاشکی دونه نبیو. میخوام همین رو. آیدا، یه جله دو. زمینه. آیدا، قربون تو. نامونه منم وجسه. بیو. بیا، اصابت آماده تیش، یو سی ببینیم. ما که ساعت منه کیه، دا؟ دست بگیر. آی، خیلی دا. خدا تبی میدو که بریزا. نه، نه. جونم. ساعت بده. ساعت بریز جیله. یه ساعتی داری. خیلی فاش کنی. همه لوسو، دا. ها، ساعتش ملوسو، دا؟ ساعت منه. دا، بیا خو سی دویم بو سی زانیم گی نا، دا. تسین سی لیای بره بیا. تا سر مهره میخوایم بره. بدو دیگه. ماشین راست کن تا با تو بیام دوزورو بیارم. حالا جور سی نه؟ دا، نه، تا سر مهره. صبح خوایم بره. تا سر مهره بره. این ده، کو، ماشین راستی؟ یعنی منم ایخوا صبح بره، صبح زی بره. راستش که زور بیارش. زور بره بیارش. زور بیارش. این راستش که هم. ما چه خیمه نفلات؟ ها؟ خیمه نفلات، نه؟ نه، نه، ما همه صبح رواسیم، یا درو. ها، ها. مدرو واسه مرو، خواستی نخواسته. کو خواهید. ها. مامی، دیمه چیکو. وای، خیلی باریکه. بیو، تو پا. بیو، لالی. برا، برا.